Ay, uya na si Kayla. Remate, malalawos na talagang baraylihan. Ay, butla. Is. Hamuton ka baga. Siyempre, bagong balugo ini. Bagong hugas. Ay, ay, yain, maghuhugas. Magayon baga mga outfitan ta diyan. Yes, hali pa ini kay tita sa California. Magayon, may mga paburak-burak pa. Oo. Talagang dakul ka na mga kabitsay mo. Iyo ngani, para iuragan ako ki Kula. Sa buaw ng pandok ni Kula, iuragan ako. Garo dai mapagkatiwalaan. Dai man, may mga arog man sa talaga. Dai pighihiling sa pamandukon. Kundi hilingon mo sa ugali. Aram mo kaya, kasubago napag-isip-isip ko, niyako, ano daw kung ika na sana sakuyang mumuyahon? Ilin, Jesus, Maria, Jose. Dai man akong kaulangan kung ngarog ka. Dai ka pa man kaya ano, dai kang jowa. Oo, dai lamang akong jowa. Aw, may pigdidiskartehan man ako, di. Anom na bulan na akong diskarte, pigpapasakitan ako. Pigpasakitan ka? Pasakitan. Ay, sakuya, sarong oras sana. Ay, kung iya. Mumuyahon mo. Ay, sus. Sigurado ka daw sa desisyon mo, ha? Ipapalagatob na man ngani kuta. Ay, sus, pero nga, pighiling ko, maurag kang kambugti, ah. Iyo. Iyo. Ay, sus, dawa sa India, dawa sa Masaguso, pwede ako. Ay, sa Makaragumo. Makarago. Ay. Dawa sa itaas kan niyog. Ay, linti. Palagatubon mo ako, pwede. Palagatubon, ano, obligado ka. Ay, dai na kita maduman sa baylihan. Ay, dai na, ta harayo ng baklayan. Kanigo, ah. Ata iyo. Papagsuluhon ta duman si Kula, bahala sa buhay niya duman. Niya, paano pag maabutan kita? Dai man kita maaabutan, ta uduman kita sa, may kubo akong nahiling duman sa itaas. Sakuya ito? Ata saimo ito? Sakuya itong kubong ito, ito. Oh, ito pala, daga mo ito parte duman. Oo. Ano eh. Sigurado ka? Oh, may ano ito, may higdaan? Ay, kuwa. Kutson ito. May ulunan? Iyo, de-aircon ito. Ano ito? Kubo, may aircon? Ay, susubig taram. Na mga bala baga ito? Aray. Ito? Dai, tanlog ka ito, may plywood. Dai. Ah, may plywood? Dai si Irip, ito. Ah, pwede ka na pala sa kubo. Pwede. Ay, ini. Pero maghuron-huron sana nguna kita duman. Inang mo. Eh, pwedeng palagatubon mo man tulos ako, ta? Ah, sige. Baka kung bumutog ako. Ah, ang muya mo pala, may moment muna. Yan, ta nahiling ko kaya saimo gani, mauragon kami na. Bugsi. Di yan naman. Hindi mo pagparanuta. Pighiling ko, ang saro saimong arog kaini, baka kung ilayog ako. Garo na mamalasyahan ko saimo. Ika na nanggugulo sakuya. Ata iyo ngani, si Kula kaya, pighiling ko, manipison man. Ah, yeah. Mari ka, taduro na Kula. Dai man, maluya man sana, pero, Ano? Maluya man sana, pero, Bata, ang ano mo pati, ang lawas mo pati, arog kan mga type ko pati. Oo. Siguro ka man, so. So, gani baga nakakahalong ki Kula. Garo sala na baga, oh, ika nang nagdidiga. Adya eh, aram mo kaya ako. So, bako akong pakipot. Ah, ay, bakong pakipot. Oho, pag muya ko, muya ko na. Si Kula, dai ko kursunada. Ang pandok dai mapagkatiwalaan. O, di na. Ba? Ano pa man ang pagparahalaton mo? Di ba na kita sa kubo? Oo. Ari na. Ah, sige na. Nakaakbay lang magdigdi? Kayla na nagrusas-rusas. Sus, okay lang sa mining masagusong ini. Okay kita digdi. Ah, sige. Dawa kita mapanood kay Amorcito. Ay, sus. Uya na baga. Ay, lintian. Madali kita kayo. Oh. Dai daw ki halas diyan? Ata diretso sana. Diretso? Diretso sana. Sige na. Diretso sana. May nag-aapod. Kuya Bot Damana. Ay, di. O, ano na? Baka bumarali sinda. Ay, itataw doon talugod.